Zeme first YouTuber meet bam ma Assam keu gene. Assam mengkeu lu ze teitau mak du teitau da, saktau mak du saktau da. Misi ringsang, Assam sau nzasang a lu hang dai di lei. Assam ram bau da tu keu de lei. Anui wang dage television, teleu ngua zun, zai ngua zun, a di de. Nzi nai nda nai mekang tew bam kau run, ze misu ngua lum, ngua zun, a di tu keu de lei. Ya, ya, ta lamui lei. Seuze report sai, seuze report me tat tu du a. Anui Zeme YouTuber meet bam gu secretary report ze i ne rangkeu lei. Zai si rangkeu mak pe suage, daigum taktew gene anui Zeme YouTuber meet bam ra hangge tew pat mei. Daigum taktew gene anui apau gu group ze mpung chu mei kacheube zu i. Chisang mak ram du bam ziegene i rangkeu gu lei. Anui Zeme first YouTuber meet bam ra pat ze daigum taktew bam mei, dam taktew pat mei kacheube ze piung a dege. Miramme zat mâ disu ntu chu dibe sai sui ze, hangkat ne hangkat ze support tew ze, hangkat ne hangkat ze nga ze, kakat ze tei ketu su be ziegene mâ pelui du pat ti, zai penui za, aigumme tew rai ze, nzi nai nda nai gene penui tat rai dibe ziegene namai anui suna ntu hang di ze bam di lei. Aseube dege miramme zat gu anui lei ngau lu dege, anui lei ze, anui Zeme tei ntu zu ra hangge tew ke lei ze chigene, anui first Zeme YouTuber meet ze lingsu de lei. Sipau mbau ze lingsu de lei. Lingsu de dum taktew lingsu laube dege, anui hangkat, hangkat gu contact number kua lu ze chigene, anui lei ze, pela leine pesim print tew ze tewkeu ra yi de gu lau, chigene anui tewkeu de lei. Chigene anui tewkeu ge, president le bam ra nang, secretary le bam ra nang, cheu pesim print tew ze, anui office bearer, leaderme lei ze anui bam ra nang lei, leadership post lei ze anui nang lei ze, chigene pesim print tew ze anui heki de lei. Aseu dine sau ne tew ra mei, seube anui online gene kaki de lei, zai chige ziemna kekime, anui WhatsApp group ge gut nchang lu ma rei lei. Leus du, anui bam lang ne, lingsu aine, tewbi, ibi, tewbi, ibi ra hangge, anui tew zu ke lei ze, anui heki de lei. Heki lu ze ei lei, aseu ne i run de lei, miramme zatme aigum ne disu ntu zu hang bam, anui lei ze, aipau media platform ge zene, anui hangge, tei ntu sube keki pat ku lei. Pemik, pemik ge anui chisang mak pa ngau chang mak ramme chisang ngau chang ra hangge, pela leine aigene anui pat ku lei, anui Zeme ze le tei ntu, disu ntu zu ra hangge, tei su ke lei ze anui media gu platform tew ze, YouTuber mbau anui aigene tewsu gu de lei. Tewsu abe ge anui leadership post hang daigum taktew ki ra mei, seube ge anui heki wang lu ze online gene anui heki pat lu sai sui ze. Azang ne apau pung ra, azang ne apau pung ra ramme heki keu de lei. Chize heki keube ze i rangkeu bu lei. Office bearer tew ze pungwang rabe anui heki pa kaibe zene, president zene Zeliangbe Kome Assam, zai VP zene Haisui Pame Nagaland, zai secretary zene Talun Neme Nagaland i da chize, zai assistant secretary zene Iruiwangbe Neme Manipur, zai treasury zene Ahuibe Kome Assam, zai information zene Saulule Riame Assam, zai statistic zene Kiram Pame Assam. Aizang bau ne peize pungwang leu ra de lei ze anui kuai sua ne bau de lei. Aizang bau ne pung leu wang ge anui pesim print ta tew wang dezaine pesim print tew zai si anui tew wang gu lei, sige pesim print tew ze anui secretary report gene anui king tau lei, pesim keu ze nai. Lu ze, pesim print keu dai zaine, aizang bau dagede leadership post hang zi kam a lu ze, anui ta tew wang de lei. Sigene anui online tew ze anui heki wang de lei. Heki wang luage, eu lei anui lei ze, Zeme first YouTuber meet bam mak dau lak lei. Bam lu ze sipau gene, anui zatme, anui ramme, mâ pela leine dage, anui teisu ntu chu ra zai anui Zeme gu, pemik ki ramme chisang kam lu ra, mâ pela leine, daigum taktew ne, daigum taktew ra mei kacheube ze anui teisu ra hangge. First, anui leader mbau ze, anui Zeme YouTuber mbau ze, hero rai mak ti zai, anui zat mina ge anui teisu nto su ra hangge hung na ze, teisu nto su ra hangge, anui first YouTuber meet seu ze anui bam ma tew ke lei ze anui haimena ne ki de lei. Anui haimena ne ki sai sui ze, eu lei, anui Zeme first YouTuber meet bam ra i de lei ze haine nsam mai de lei. Nsam mai bei dege, aseu di zai na, ngkau gene bam ra lau ze anui heki su kadai de lei. Heki su kadaibe luage, Zeme Assam, Manipur, Nagaland lungki ge zai anui Zeme first YouTuber meet nei ze kai la lei, NEI ze kai lei. Deba ne North East India kacheu lei. Tatelona Assam, Manipur, Nagaland lungki lungmangme, Zeme tew bam leu nu helame dai kau kau seu bam di mei, chigumme kau bei leu nu, anui Zeme leine, YouTuber teime leine hang cheu ze open space tew ze anui lepat ti ze ne, open tew ze lepat ti ze, anui sipau ze nei ze kai lei. Zeme YouTuber meet nei ze kai bam ze. Teu ze anui sipau le kai lu dega, ngkau gene bam ra mei, bam rabe bam ze anui heki dege, anui Zeme YouTuber tew ze ngka ka tew ze, Assam gene kilang rei de lei. Chidaze anui Assamme kai ke lei ze anui Assamme kai ra hang ze haine sui nsam mai de lei. Assamme kai ra de lei ze Assamme kai ra hangge sui nsam mai be gum ze, Assam ge ngkau bamme kai ra mei zai ngkau ting ne kai ra mei kacheube zene anui pesai gene chi dai ke lei ze pei penui ne arrange tew ai pe bam zai pe ting lei ze penui i rabe arrange tew ra de lei ze anui soi de lei. Ge chipau sau lu pesin perin tew wang kadai gene, anui pesin perin tew ze anui heki wang kadai lei, heki wang kadaibe ge, Assam ge Haflong ne kai ra de lei, zai date 27 gene kai ra de lei, apau November keu ge. Zai pe bam zene ethnic village hebe chipau gene kai ra de lei ze anui sui nsam mai de lei. A chipau ze sui nsam mai lu ga anui rangkâng de fan ga da, daigum tak tew ne, daigum tak tew i ra mei, kacheu ze anui pesin perin tew ze anui heki wang dai be luage. Anui chipau de karobe bam mu lei leu du rangkâng ga da ze anui free will donation seu ze anui mpat kai lei, le kai ke lei ze anui haimena hangge open tew ze anui le kai de lei. Zai chirun mak ge YouTuberme sang ze bam leine, anui Zeme YouTuber sang ze bam leine da hangkat ge anui membership fee ze haina na lu ke lei ze anui sui nsam mai de lei. Anui sui nsam mai pesai sui ze anui le kai dege free will donation gu open tew ze anui le kai dege, leuram ramme ram zene penui gu rangkâng nza mak ge, penui heura nza mak ge, zai penui pum peipat ze, i ne chipau tew gu, i ne chipau seu gu, i ne chipau seu bei se, penui ne seu wang kam mai bei de lei. Zai anui membership fee kebe ge lei ze, kuaibe ge lei ze, ziemmena kekieme pei nsang lu ma leu du penui pei ai beibe ziegene, namai anui penui ze pesin perin tat keu de lei be i rang de lei. Anui tat keube daigum tak tew tat keu mi kacheube i program kia liau lei. Program of Zeme First YouTuber Meet NEI 2024. Acheu ze ai program de lei, program tat keu lube anui tat wang dibe i rang keu lei. Venue zene Ethnic Village, Haflong, Assam, date zene 27 November 2024, time zene 11 AM. Zai special guest zene Shri Isepeu Neme, Deputy Manager, Reliance Trends. Zai chie comperer zene Miss Saulule Riame, opening song zene Mr. Heguang Ngeube Kuame, welcome speech zene Mr. Zilengbe Kuame, President. Zai self introduction zene all the YouTubers, acheu ze anui bam hang de lei. Presentation, Mr. Talun, General Secretary. Announcement, if any. Speech, chief guest. Secretary report, General Secretary. Vote of thanks, Mr. Kiramchang Pame. Closing song, Miss Zelida Pame, chige pesin perin tew keu ze, chige cake cutting bam lei, zai photo session bam lei, fun game and interaction, zai sai se pesin perin tew ze anui dinner ase ze bam de lei. Chipau Zeme YouTuber Meet anui si first Zeme YouTuber Meet ke bam ge ziemmena wang lube zene anui ne record zai receive tew lube secretary report sai su ze, i receive tew lube ze rang ai ze, ziemna anui hangringeu wangchang ai lei. Aipau gu program i ne tatkeu lube ze, leirom ram ne donation pei bei zai membership fee pei bei be, chipau rangkâng zene namai anui first Zeme YouTuber Meet ze program pelui i ne ze anui tatkeu lu de lei be, i aigene rang lei. Zai pesin perin keu dai zai ne, anui chipau Zeme first YouTuber Meet ge anui bam wangbe ge, daigum tak tew bam lu mei kase ze, i kekie record tew lu mak lei, leu du tew lu bu ze i rang lei. Anui chige bambe ge, YouTuber le kai lu ze, YouTuber sang ze bam gu, sau gu ne hu lang mi, sau gu ne chipau kau mi kaseube anui haimna ngking wang da i aige record ke lia dau lei. Highest subscriber zene Awang Riame, azang hangge anui mâ peibe tew de lei. Zai pesin ge youngest YouTuber zene Temilung ne Zenme, azang hang du anui mâ pei de lei. Zai first earning YouTuber, railangbe, tew railangbe YouTuber zene Zilengbe Kuame, pa hang du anui mâ peibe tew de lei. Zai first YouTuber, Teurangbe Daime, azang zene first YouTuber anui Zeme ruage sangbe anui ne record tew lube acheu ze pat de lei. Zai first female YouTuber zene Kipuo Kitchen, azang pui zene anui Zeme ruage railangbe tew ze YouTuber, tew ze anui ne, pui nung ruage railangbe tew ze anui kaba pe kai de lei. Zai famous YouTuber zene Saulule Riame. Zai pesin perin tatkeu zene fastest growing channel zene Ahuibe Kuame. Ze azang bau hang, i hingka kakeu ni bau hangge anui hetuapeibe bam mai de lei. Zai pesin perin tatkeu de zai, pesin perin keu zai, pesin perin keu dai zai ne, anui daigum tak tew, daigum wang mei kaseube anui ngking tau de rei kei. Anui hangkat ge membership fee, YouTuber me leine dage membership fee ze kang haina, haina lu ke lei ze anui ki haine sui nsam ai sai sui ze, anui haina, haina lu ra de lei ze, haina, haina lube ge, anui ziemna teiwang aibe riak, apau zeu lei maleu du, i rangkâng wangbe riak rang a bu lei. Anui membership fee peiwang aibe rangkâng zene, sang kereu mengeu de hai teset anui wangchang lei, anui ba ge cash in hand receipt tew lu lei. Zai donation ge, apau ne apau pei ra, apau ne apau pei ra, anui open free will donation le kaibe ge i ne seu, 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 kaseube penui ne teiwang aibe sai sui ze, chipau ze rangkâng hang tew ze anui chak kaibe ge, sang kereu kat ze, hai medai de ringeu lei. Chipau ze donation nai, membership fee gene anui collect tew lube kana teiheruai dege, sang ngkai sena ze, haina ze ringeu anui ngau lu lei. Anui ba ge cash in hand zai anui pela leine tei ra mai, Zeme first YouTuber Meet ge teilung ra hangge, teita tew ra hangge anui ngau lu lei. Zai chigene anui Zeme first YouTuber Meet ge teiwangbe expenditure zene apau gene apau tat ti, apau gene apau tat ti, apau gene apau tat ti, airamme rangkam ne lak a leu du, pi nei ma nga aige record tew lu ramme i lamui lei ni. Aigene apau gene apau tat ti, apau gene apau tat ti seu ramme, aige record tew lu ramme, airamme pesin perin tew ze la kam lei. Lu la kam bam lei du airamme pesin perin tew ze kelia hanga, kelia kam da lak a de. Kelia ta de lei, chine expenditure tat tibe apau zeu tat ti de lei be rang ma leu du, remaining balance apau zeu lamui rei lei be rang aine nangnui chi lu bui lei, zebe i aigene rang ai de lei. Donation nai membership fee gene wang lube grand total ze i kenu ra ni ze 27,250 anui ngau lu de lei, zebe i rang ai de lei. Zai ngka anui ba ge cash in hand, zai remaining balance ne 7,150, se ze anui ba ge bambe gu report ze, a da secretary report sai su ze i rang ai de lei. Zai anui pesin perin tew ze, anui tat hangbe ziegene, gineu lube, mâ mâ lube pela leine i rangkam la gu da. Nangnui haimena ne ning sie lu lau, ze i ai rang da. Zai, pesin print tew ze anui tat hang dai ra hangge, hesua tat hang dai rabe, daigum tak tew hesua tat hang dai ra mei, kacheube anui sige, keduibe lungki gene, heki mpau wang de lei. Namai kenu i kia lia dibe, leadership post pung ze bamme, pe gu office bearerme leine zi i, president gene pesin print tew ze i kia keu ni bau ze, anui namai gene appoint tew gu ma lei, kane achanak kane anui form tew lu ze online gene kaki de lei. Kaki lu ze namai anui first Zeme YouTuber meet bam ge anui heki mpau wang ga dai de lei. Daigum tak tew ra lau, anui office bearer tei ze bambe, leadership post tei ze bam bau gu daigum tak tew ra lau. Pe gu tenure kai mak ti zai na, tingkum kechum kai ra mi, medai kai ra mi, daigum tak tew ra mi, pe gu tenure kai mak ti na anui dau lak lei. Pungpeu ne pung bam ma du dau lak ka deu ze anui haimena heki mpau wang de lei. Chige heki mpau wang rabe pelam, pesim print tew ze anui heki mpau wang rabe gu meeting agenda zene kat, number 1 ge leadership tenure lam ge anui heki mpau wang ra, zai pakenabe ge membership fee lam ge anui heki mpau wang ra, zai pakesum ge next meet, second Zeme YouTuber meet bam dai rabe, ngkau gene bam dai ra mei kacheube anui heki mpau wang dai ra de lei ze, anui keduibe lungki gene apau agenda kechum ze kuai su ai de lei. Aipau agenda kechum kuai su lungki ge, agenda railangpeu zene, leadership gu post ge ze anui heki mpau wang ke lei ze, pe gu tenure kai ra i lei ze anui heki mpau wang a. Tenure kai ra mi ngkau tew ra mi sebe anui heki mpau wang ke lei ze heki mpau wang lu ge. Namai pung ku leu bam bau za achanak kane appoint tew ku da leu du, penui ne pung lu ze, wang kadaibe Zeme second YouTuber meet gene anui leadership post ze anui heki mpau lu sauda lu tu ra mi, sauda kaisi de ra mi sebe, chipau mai na haimena dissolve tew kam lu ze, chigene new appoint ze anui kuai su dai, aseu ze tat ke lei ze, anui heki mpau wang de lei. Zai leadership post zene, pe gu tenure, office bearer gu tenure zene, 2 years, tingkum kena kai ke lei. Tingkum kena chang dezaine office bearer ze seu helei ze, saudane continue ka de ra mi, saudane helei ra mi kacheube anui seu ke lei ze anui heki mpau wang de lei. Tingkum kena lungki gene office bearer, president, secretary, pesin tew ze post ze helei, pepe helei gui gui pe ze, chipau tingkum kena kachangbe, changching ane dissolve tew kam lu si new appointment aseu ze agum ta tew ke lei ze tingkum kena kai de lei. Zai pesin keu daibe ge, anui membership fee lu gu lam ze anui heki mpau wang dai de lei. Membership fee lu gu lam heki mpau wang ga daibe ge, anui haimena ne, mi kaning, mi kaning ze aseu ze rang ai de lei. Membership fee ze anui nai kum lube za, anui 200, 200 per head ge, zena hangkat ge anui haina, haina ze anui lu ra de lei ze lube sai su ze, zai, kekime du peiwang lu ma, leu du peiwang lu gu zene namai anui program lui ne tew tat ke lu da, seu lu gum ze, wang ga daibe gu du, daigum tak tew membership fee lu ra lau. Teisu ntua ra mei, nune ai a kiren lei de teikeu dai ra mei, nune lu ta de ra mei, nune tingkum sang lu ra mei, daigum tak tew ra lau, ze anui heki mpau wang de lei. Heki mpau wang ge haine sui nsa mai ze. Ya, membership fee za, tei du teisu ntua mak, zai tei du tei mping ki mak, 200 lui lu dai ke lei. Leu du, anui membership fee lu rabe za, every year anui lu mak ke lei. Kane, tingkum chang na lu mak ke lei. Kane, anui, ngkau ta tewbe kum ge anui meet bam dai ra mi. Zeme first YouTuber meet, second YouTuber meet, third YouTuber meet, ze pesin print tew ze anui tat ke bam mu na chi ziegene, anui bam rabe kum zene, anui membership fee za, hangkat ge haina, haina aseu ze lu dai ke lei, ze haine sui nsa mai de lei. Heuda chi ziegene, anui Zeme YouTuber meet bam rabe kum zene, YouTuberme leine ge, haina, haina aseu ze, membership fee lu gu lei, be, aigene rang kadai de lei. Zai pesin print keu dai zene, pesai ge keu last point zene, last gu agenda zene, next meet, pa wang kadai ge, Zeme second YouTuber meet de, first YouTuber meet kaloi da, second Zeme YouTuber meet ze, kau gene bam dai ra lau, ze anui heki mpau wang dai de lei. Assam gene ziemna kip sai sui ze, Assam gene pelui kai dai ra mei, nune Manipur kai ra mei, Nagaland ne kai ra mei ze anui hekî ’mpau wang dai de lei. Hekî ’mpau wang kadaibe ge, ziemna kekime ne, lu neibe ze anui pi du ze anui kat teleu da ga, ziemna kekim gu zene, Nagaland ge kai kelei ze, second YouTuber meet zene, Nagaland ge kai ra hangge anui pau de lei. Leu du pebâm benai pe gu date ze, peting nai mi pui hang za, anui pesin print tew ze hekî ’mpau wang dai kelei. Leu du Nagaland ge kai ra de lei ba anui kai kelei ze aseu kelei. Hebe ge Nagaland ge kai ra de lei. Kane date penai pebâm za pesin print tew ze anui online gumbe zai ’ngkau kau meeting gene anui pesin print tew ze, aige kai ra i mi zai gum ting kai ra i mi sebe hekî ’mpau wang dai ra de lei ze, haine tew lu ze sui sa mai de lei. Zai sige, Zeme second YouTuber meet ge, haimena dage welcome lei, i du wang ne lei, me leina, YouTuber sak mak ze bam leu du, wang kam lu bui lei, kane, anui YouTuberme, anui kanduibe ge, kateu kasak tu tew ra nang, zai ’ngkau kau pela leine, kedei peirei di su sai sui ze, teilungbe mera leine, lapbe leine, rangkâng ne tei ra sang dibe ziegene, anui YouTuberme leine ge membership fee tew ze, haina na lu gum ze, i du YouTuber sang ma ne du, penui ruage wang ne lei, me leina ga, nang dage entry fee gumbe, isap gene, registration fee gu isap gum gene, nang dage du haina na lu gu lei be aigene rang lei. Kau ta tew lu na anui members, YouTuberme leine anui haina na lu lu, chigene program tei sube ge mâ pela leine ge, zai kateu kasak tu tew da chipau ge, anui haina na lu lu, kane hela gene visitor kau, i du wang lei wang lu ze, penui hangge anui kei ngam lak tebe ziegene, anui haimena da welcome lei kane, Wang gu lei, bam di na, haina na anui, nangnui dadu lu gu lei be, anui aigene, haimena sui sa mai kau de lei. Nangnui wang nei kane, azang bau wang pei la kumi, a gu ma sei su lau, wang neibe bam na wang lu lau, leu du, anui dage haina lube sai sui ze, nangnui dadu haina lu gu lei be, aigene rang ai de lei. Zai anui Zeme, aige ngka WhatsApp group ge, YouTuber WhatsApp group ge, anui Zeme gu YouTuber meet ’mbau gu, zai anui Zeme YouTuber ’mbau gu WhatsApp group ze, ziemna ngkane haî kat ze hedai medai run lamui rei lei. Leu du anui Zeme YouTube lapbe ze Assam, Manipur, Nagaland ge ziemna meki bam lau rei lei, chiziegene chipaume bau sau sau gemi penui zi ga game ramme anui dage, zai achu a zi le kai lau ze ase wang lau, anui haimena, keke dage, hesui ’nsam mak ze bam ze, anui mediame zene, hesui ’nsamme pungwang ramme bau tew ke lei be aigene i request tew sie la lei. Nang zi sau gume zi kaigut sang ma bam di ze na, anui kaigut kau lei, anui kaigut kai lu ze, anui suikat lungkat gene, Assam, Manipur, Nagaland zai, ’ngkau ’ngkaube bam lei du, anui Zeme, keke da tu tiakbe, kibe bambe, mâ pela leine ze, kesiabe leine ze, anui mediame bau zene, tew ’ngga ra hangge tew gu lei. Be anui gu stand de lei, chiziegene, pau pela leine, i du, gu kai nei lei, zai i du tew lei bam bam di na, nang let makbe bam zai, let hesi lu lau. Mâ du mâ lei, anui Zeme YouTuber hangge, ri ma rei lei. Mâ du ri ma rei lei. Tewsi ma nga, ’nzinai ’ndanai ne letpeu leu zu, ’nda letpeu su na i ’ngkeu bam gu lei. YouTube kane, ziemna piebe peireige, ziemna ne misu ka'nsa peirei bam gu lei. ’Nzinai ’ndanai nang let kai lu bam leu zu, nang chu ziemna ne ’nsa mak ti ze na, nang gu view du hangsa lu ma, zai subscriber du sam bam lu bui lei. Zai nang ’nzinai ’ndanai subscriber hang lu lui du bam lu bui lei. Kane nang chu ziemna ne ’nsa di na, nang mai ne let su bam leu du, nang gu ze, tingkum kat sang mak ge, keu na keu sum lungki gene, monetize tew lu keu na keu sum lungki gene, nang gu lakh lakh subscriber du hang lu bui lei. Ziemna misu ka'nsa peireige bam gu lei, zebe aigene rang ai de lei. Chine anui hezi peiwang chang mam leine, hezi du peiwang ai lau, anui aige add tew bu lei, zai i du let gu lei, me lei bam lei na, let lu lau, anui mâ kum ze, coming 2026 gene, anui second Zeme YouTuber meet ze bam dai gu, chipau mai zaine, anui suikat lungkat tew ze peluine tâtew ra hangge, Nagaland gene anui tew dai gu lei be, pebâm platform ze Nagaland ne kai nip sa sui ze, chipau hangge haimena sui ze keda ku lu lau, zai, chipau ge, wangbe mai dezaine, namai anui first Zeme YouTuber meet ge, highest subscriber lei, youngest lei, zai fastest growing channel lei, apau ram hangge anui prize pei gum ze, reward hetu pei gum ze, anui pesin ge second YouTuber Meet ge anui hetu pei ra ram lu tew lamui lei. Chige ngkeu ne ge i challenge tew neibe zane, nang chipau gu hetu lu nei lei di zena, subscriber kibe samme le ki mak ge, nang gu viral tat kabe gu video ze teleu lu lau. Anui wang kadaibe ga second YouTuber Meet gane highest view hangge anui prize teleu gu lei. Mâ keda dabe hang du anui teleu lei leu du, ngkeu ne ge i haimna challenge tew neibe zane, highest view hangge i, anui prize de bam gu lei. Mâ keda du bam mu leu du chipau de i challenge tew lei, chi ziegene a gu subscriber a cham lei ze nang ning de mâ se lau, subscriber pei rei ma lei. Kane nang gu channel ge nang tewsi di zena, nang gu video viral tat ti zena, lakh lakh lei ya, crore crore lei, zai million lei ya, nang gu view sang lu bui lei be, aigene rang lei, chine aigene challenge lei. Chine i namai a open de ze rang da, namai gene haimna gu kang tew su ze, anui 2026 Meet bam kachang lungki ge, sau gu video zene highest view mi sebe piu de lei, chipau ra highest view kau ze nang nahang ya tu ngau de lei, ba nang nai su lau be pa ngai de lei. Zai keda dabe ngkau kau rangchang ma remi sta, leu du peting kenak te ta, ne rangchang ma bam bam zai pesin perin tew ze sai ne cheu heki mpau wang da la, chine chi dai ke lei be ne rang de lei.